Dini olening kharmin labu phaibuba, bupha jang basa ni. Sainsi khali saosi grasa niha basa mabri dongba, juthi. Boni basa mabri bo nalai namjalai rene. Bupha bo waimu nangla rene. Ai, ani basa mabri bo thalaiya. Bede khlaima du ang baola rene. Ode sainsi bupha na khlaikha. Basa mabri khe bo jirik hakhane. Basa mabri bo phaikha. Ode bupha basa mabri ni yaoha bonsa gongsi gongsi yaophakhane. Ode bo bonsa khe saphaimani sanikhane. Basa mabri bo bo bonsa khe saphai khlakhane. Bupha basa mabri ni yaoha bonsa gongin gongin yaopha bukhane. Ode bo bonsa gongin khe phinsi ha saphai thihi sani bukhane. Basa mabri bo bo bonsa gongin khe phinsi ha saphai khla bukhane. Aro lening bupha basa mabri ni yaoha bonsa gongtham gongtham yaopha bukhane. Ode bo bonsa gongtham khe bo phinsi ha saphaimani sani bukhane. Ode basa mabri bo bo bonsa gongtham khe phinsi ha saphaimani sesta khlaikhane. Khesa bol nangkha thidu thikhabo saphai phukhane. Aro lening bupha basa mabri ni yaoha bonsa gongbri gongbri yaopha bukhane. Aro lening thibukhane, ebo bonsa gongbri khe bo phinsi ha saphai thihi sani bukhane. Basa mabri bo bo bonsa gongbri khe phinsi ha saphaimani sesta khlaikhane. Thikhabo bo bonsa gongbri khe saphai phiyakhane. Ode bupha grasa basa mabri khe bo thirene. Go nukha, nisi mabri bo nalai nalai namjalaidu. Thik olening nisi thalaiya thikhade, malai nisini habsao khe hamya khlaiba laima, bonsa gongsi saphaiba laiba laini, thirene. Ebo kharmin ni phrang jing slingba maindu je, nokhorsi namjalaima nangya, malai de, bede nokhorsi jang namjalai riphunang, sing baoba. Milihi dongthing de, baogin giri, baola ning bukhe. Nalaibo, badayaba, buphlungyaba, bubi bahandaoyaba, namda jalai. Dinini kharmin eraha ning jamkha, kharmin hamjaokhade, khasaohi ani YouTube channel khe subscribe khlaiha. Juthai.